Ицәажәоит Ареспублика Аԥсны арадио. Ицәажәоит Ареспублика Аԥсны арадио. Аԥсуа радио аефир ахь иҭыҵуеит Гәдоуҭантәи. Нанҳәа 14, 1992 шықәса, цәара дук змамыз ҳтәыла ауааԥсыра иазгәаҭаз русқәа рахь иццакуан шьыжьнаҵы. Уи аҽны Аԥсуа радио аредакциа аколлективгьы абжьааԥнеиԥш аефир иазырхиаз ажәабжьқәа, адырраҭарақәа мҩаԥыргон. Арадиоусзуҩцәа ҳмилаҭ зҭагылаз ашәарҭара ду атәы шраҳазгьы, аефир аҿы рылаҳәара адҵа рымамкәа акыр игәаӷьырацәан. Иаразнак аибашьра ишалагаз ҳаҳаит ҳара Очамчыра ианалала инаркны. Иаразнак ршьапы иқәгылеит арадио аусзуҩцәагьы, ателехәаԥшра аусзуҩцәагьы. Ҳазегьы, зегьы, зегьы ҳаизеит. Зегьы ҳгылан ҳаԥшын, ажәабжь иҟоу иану. Ҳара ҳаизыԥшын ҳаиҳаб дуӡӡа Владислав Григори-иԥа Арӡынба ииҳәо. Уи ииҳәо акы ҳахыԥар ҟалаӡомызт, абри иҳәатәума, иҳәатәума, ирылаҳәатәума? Ас аибашьра иалагеит ҳәа адҵа умаӡамкәа, нас аҳәара даараӡа ус ӷәӷәа, нас усгьы ижәдыруеит. Нас адҵа ҳаут, раԥхьаӡа Арӡынба телехәаԥшрала ирылеиҳәеит аибашьра ишалагаз. Нас ҳара ирылаҳҳәеит аибашьра ишалагаз. Ала Кәарацхелиаԥҳаи сареи ҳакәын усҟан аса дикторцәас иҟаз. Ирылаҳҳәеит, аибашьра иалагеит, ажәлар шәымшәан, шәгәы шәырӷәӷәа, уи аамҭалатәи усуп, иааизаргьы ицап ҳҳәеит. Абасшәақәоуп, нас усҟантәи аибашьра иалагеит, ҳахҵәеит, ҳаԥсит ҳәа узҳәомызт. Арҭ хәыҷы-хәыҷла иааскьо, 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 аранӡа иааит, Ацҳа Ҟаԥшь аҟынӡа. Даараӡа аус ӷәӷәахо аҿынанахеит. Даараӡа аилагьежьра ҟалеит ҳаҩныҵҟа, адәахьы, ажәлар зегьы-зегьы еихеит абри Ацҳа Ҟаԥшь ахьы. Ҳаргьы, нас, есымшара радио ҳҭатәазма, радио ҳаҿатәазма, ҳаргьы ҳаихеит, ажурналистцәа, акорреспондентцәа, зегьы-зегьы репортиорқәа рыман, зегьы убрахь еихеит. Саргьы уа сыҟан. Убысҟан аҳаҷкәынцәа аус ӷәӷәа дуӡӡа аадырԥшит, абри зегьы аҭыхра аҭахын, абри зегьы аҳәара аҭахын. Раԥхьа иҭызхыз иакәын Амиран Абыхәба. Абыржәы иҳәеит, авокзал аҿаԥхьа иҳәеит, ақырҭцәа автоматқәа ҵәахны ишрымаз ҳдыруан, ирцәганы ҳааит ҳәа, хәба-фба автомат икын Амиран Абыхәба. Нас зегьы арепортиор ианыз, раԥхьатәи амш аибашьра аан, раԥхьатәи амш ҳәа абас анҵаны, абас анҵамҭақәа. Иаразнак ҳарадиоусзуҩцәа зегьы убысҵәҟьа сара сеиԥш, зегьы убра, сара Ацҳа Ҟаԥшь аҟны Семион Адлеибагь дызбеит, радиоус ҳамаз арепортиорқәа, х-репортиорк ҳаман, рызегь кны аусура избеит. Ҳаҩны ҳааины аефир ахь, аефиргьы ҳашьҭуан. Хымш аефир ахь ҳцәырҵуан, Аҟәа ақырҭцәа иргахьан. Ҳа ҳтәқәа наскьаны, нахьхьи, раион ҿыц абжьаларҭа анигыла. Иџьасшьоит иахьа саназхәыцуа, ҳааны арадиоефир аефир ахь иҳашьҭуан, избанзар акәзар, ателехәаԥшра иаразнак аҿы еихаркит, ателевишка ргеит, абри арадио цәырҵуан. Убри заҵәык акәын наҟгьы арахьгьы зегьы иззыӡырҩуаз аҟантәи, ҳаԥсы ҭины ҳаауан, аха ҳаинагӡаҵәҟьангьы ҳаздырӡомызт Аҟәа ақырҭцәа иргахьеит ҳәа. Ахымш рҽны, амза 18 ауп ҳәа сгәы иаанагоит, Ала Кәарацхелиаԥҳа дикторс дҳаман, ларгьы саргьы араион ҿыц аҟынтәи ҳашаауаз, араион ҿыц абжьаларҭа аҟны игыланы, аҷкәынцәа гылан, иаха ишырхырганы ҳнеиуеит арадиоредакциа аҟны, аха иаҳашьҭуа аматериал ҳамазар ами, срепортиор аашьҭысхын, аҷкәынцәа ҳахьаауазгьы, ҳаазгозгьы, хаҵак, ԥсуа хаҵак дҳақәшәеит, ус атранспорт, автобусқәагьы акгьы ныҟәаӡомызт. Ахьышәҭҳәа сынҭыҵын, Алагьы дсыцҭыҵит, анҵара салагеит, иаха ишԥаҟаз, ишԥаҟоу? Амни Қәаранӡиа ҷкәын дыршьхьан, авертолиоттә обстрелқәа ҟалахьан, аилаҩынтра, акаамеҭ аилаҩынтра иаҿын, аха арадиоефир ахь иаҳашьҭуеи ҳәа абас анҵара сшаҿыз, авертолиотқәа халеит. Авертолиотқәа халеит, аҩбатәи еиҭа абомбақәа карыжьит. Ахаан слымҳа иҭыҵран иҟаӡам раԥхьаӡатәи авертолиот иаканажьуаз абомба аԥжәара ашьҭыбжь. Убриаҟара, ну, уи ашьҭахьгьы рацәаны бомба ԥжәарҭақәа ҳаҳаит, ҳақәшәеит, ҳҩызцәа ҳавырчааит, аха аԥхьатәи абжьы, уи зегь раасҭа игәыҭшьаагаз. Сара ус сҳәеит: уара, еилагама абарҭ ауаа, ирымбаӡои ауаа ара ҳашгылоу ҳәа. Абасҵәҟьа убыс ҳаҟан, абасҵәҟьа ақырҭцәа ааны ҳаршьуеит ҳәа ҳгәы иаанагаӡомызт. Ауниверсам аихагыларҭаҿы ҳамнаӡацкәа шьапыла акәын ҳашцоз, ҳамнаӡацкәа аиҿахысрақәа рыбжьы ҳаҳаит, аԥхьатәи аиҿахысра уброуп иахьаҳбаз, ҳахьақәшәаз. Ҳгәы ҭрысит, аиаша азыҳәан, ҳшәеит, иаҳцәымыӷхеит, ҳәарас иҭахузеи, иҟаҳҵара ҳақәымшәеит. Исгәалашәоит аҷкәынцәа, ҳара ҳаҷкәынцәа, ҳаԥсацәа, арахьтәи аганахь игылаз ахацәа шәтәа рҳәеит, шәҽышәҵәах рҳәеит, шәиа рҳәеит зны. Ҳара ҳхара ҳаԥшуа ҳақәхеит, ҳхы иаҳзаҭәамшьеит, ари аҩыза шԥаҟаҳҵари ҳҳәеит, иҟоу уаҩҵас агәра ҳгар ҳҭахымхеит. Убри аҽнынӡа, нас ҳара ҳаҩны араион ҿыц абжьаларҭахь уахьа иҭаз, ианысҵоз, нас усҟан репортиорын искыз, амикрофон ахькаҳаз, абас ҳаҩны ҳахьцоз, иҳашьҭан. Амикрофон ҿык-ҿык-ҿык ҳәа исышьҭан, иаҿакын, иҿымҟьаӡеит. Убри аҟынӡа ауаҩы дҟалоит. Исгәалашәоит, иҩны абарҭ абжьаларҭахь ацара иаҿын, абри араион ҿыц ҳахьчошәа убрахь ҳаҩуан, ари асолдаҭцәа ахьгылоу ирықәрыжьуеит, солдаҭцәазма макьана зегьы абџьар зкыз аҷкәынцәа, убра Роин Агрба иахьеиԥш дысгәалашәоит. Убри акәын иара интервиугьы зымысхуаз, Роин Агрба, иаха ишԥацеи, аха хәыҷқәак анысҵахьан, сахьымӡаӡеит. Убри ашьҭыбжьгьы, убри убысҟан арепортиор шакыз амзи сшыҩуаз, убригьы абра сархив аҟны инханы исымоуп. Никәала Кәыҵниеи Платон Бебиа ҳаԥхьа игыланы ицон, сара абри са сахьыҩуаз. Даргьы иҩуан, аха абри са сахьыҩуаз ԥхашьаны Платон санихьӡар ҿык-ҿык-ҿык ҳәа исышьҭаз микрофон аашьҭысхын, Платон, шәгәалаҟарақәа шԥаҟоу ҳәа, ас. Нас ус иҳәеит, сара исҳәо ҳәагьы ыҟам, аха абри Никәала бызихьӡозар, убри интервиу имха. Абас абри анекдотк аҳасабалагьы абри изыҟан. Тәыла иахаԥаз аԥсҭҳәа еиқәаҵәа иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауан азы аамҭала ҳаҳҭнықалақь ааныжьтәхеит. Усҟан Аҟәа аанзыжьуаз аԥсуаа иашьҭамызт амал агара, рхы еиқәдырхар акәын, рымчқәа еидҵаны ирхынҳәтәын аӷа хәымга импыҵеихалаз ҳаҳҭнықалақь. Уи азы иаҭахын аӡәк еиԥш аидгылара. Иааигәамыз аиааира амш аагараз иаҭахын амчи агәаӷьреи, аԥсадгьыл абзиабареи аиқәырхареи ирыцкын мч ҷыдак рыманы ҳажәлар аӷа иахьиҿагылоз, досу ҷыдала дҵак иазымԥшкәа дахьхәарҭаз аҭыԥ ааникылон. Ари иаразнак аибашьра иалагеит, аха ари иаразнакҵәҟьа ныжьшьа ҳмоуит ҳара ҳтелехәаԥшреи ҳрадиои, ара ҳаԥсы, ҳгәы, ҳусурҭа, уи адагьы аракәын ҳара аинформациас иҟоу зегьы, абранӡаҵәҟьа иааип ҳәа ҳгәы иаанамгеит, зынӡаҵәҟьа ателехәаԥшра арадио ахь иаабранӡа иааӡап, нас уа иааныркылап ҳгәамхәи. Даараӡагьы акыргьы ҳаԥшын ҳара, даараӡа акыргьы ҳаԥшын, аха уажәшьҭа уаҳа ԥсыхәа маио ианалага, дара зегьы еиҳарак изышьҭаз абри ателехәаԥшра рнапахьы аагара, уи раԥхьаӡа иргылаз рплан акәхарын, нас ус зны ашьҭахь излеилаҳкааз ала. Значит, ҳара ара ҳшыҟаз, ара иааҳакәшан ара ҳааныркылон ҳазегьы-зегьы. Нас адҵа ҳауит хыхьынтәи ҳа ҳаззыԥшыз ауаҩы ииҳәаз ала, ҳаиҳаб дуӡӡа иншәыжь иҳәеит, уажәшьҭа ҩымш, хымш, ԥшьымш раҟара нас ара ҳҽеиқәҳархеит. Иахьынӡалшоз ҳҽеиқәҳархеит, аха уаҳа алымҵуашәа ианыҟала, уажәшьҭа иааншәыжь, шәнаскьа, шәхы ԥхьашәк, аԥхьаҟа шәаҳҭаххоит рҳәеит. Аус ахьутәу уахь ауп, Гәдоуҭаҟа шәзеизхозар шәца рҳәеит. Обязаны обеспечить спокойный вывоз отдыхающих из России назад к месту проживания и максимально защитить людей здесь всех, независимо от их национальности. Ҳаибашьцәа иааныркылеит ахырӷәӷәарҭақәа, иаанхаз ирылшоз хырхарҭала аусура иалагеит. Зегь раԥхьагьы еиҿкаатәын араҟа имҩаԥысуаз арыцҳара, адунеи зегьы ирылазҳәо амассатә хархәагақәа русура. Уи аус аҿы акыр аџьабаа рнарбеит знапы алакыз атехникатә усзуҩцәа. Ҳазгоз амашьынақәа рыла иҳалшоз, иаабоз, ҳнапы ишьҭнахуаз, ҳнапы иакуаз репортер хәыҷқәак шьҭаҳхит, агьысгь қьаад бӷьыцқәак, ручкақәак мамзар иугои. Гәдоуҭа ара атехника дуӡӡа игылоу, ара ҳмашьына передвижная, амашьына дуӡӡа гылоуп, радиостанциа дуӡӡақәа гылоуп, арҭ зегьы-зегь гашьас иамааз, иргақәо зегьы ҳаҷкәынцәа уи азыҳәаны, абарҭ атехникцәа, абри Даур Кьиут иеиԥш иҟоу, абри Даур Қәарсаиа иеиԥш иҟоу атехникцәа дуӡӡақәа аҷкәынцәа ҳаман, иаразнакы амашьына ныҟәцаҩцәа нақәыртәаны, ирыманы Гәдоуҭаҟа иахьынӡа изцоз, иргоз, ирызгоз ргеит, ирылшоз ргеит, ԥсыхәа змамыз ирзышьҭыхуаз. Нас Гәдоуҭаҟа ҳцагәышьеит, Гәдоуҭа иаразнак ҳнеины, Гәдоуҭа ара унеит ҳәа, ара уҽааиҵыхны ацәажәара узлалагозеи, иуҳәо ус ицо иҟамызт. Ажәлар алҵит. Сара схаҭала абра Гәымсҭа сгылан, ажәлар акыр иқәҵаанӡа аӡәгьы днымхаӡакәа уажәшьҭа иалҵит ара аҳабла ҿыц аҟынтәи автобусқәа, амашьынақәа, шьапыла, ажәлар зегьы, зегьы, зегьы убрахь ицон, ара ақалақь аҟынтәи изалҵыз, зыԥсы згаз ҳәа уҳәар ауеит, нас уажәтәи аамҭазыҳәан зегьы, зегьы алҵит. Шьҭа нас Гәдоуҭа шьапыла аӡәы шьапыла ицоз дыжәбарын, нас машьынак убра сыздыруаз шьоук сықәшәан, саргьы срыманы Гәдоуҭа ҳнеит. Гәдоуҭа ҳахьнеиз ара ҳаиқәшәеит Семион Адлеиба ԥсаҭа шкәакәа еиԥш иҟаз ауаа, ажурналистцәа дуӡӡақәа ҳамамзи, нас ҳара Екатерина Бибиа-ԥҳа, сҩыза лагь нас дсыхьӡеит, убыс зегьы-зегьы нас убра ҳаиқәшәеит. Нас ара иларсны еиҿкаатәхеит ари аус. Ателехәаԥшрагьы еиҿкаатәхеит, арадио усгьы еиҿкаатәхеит. Ари арадио ара ҳара уиаҟара ҳаиқәшәамызт, арантәи арадио ҳара амикрофонқәа иаҳзықәгылаз ари, арҭ техникала ҳабеиқәшәаз. Даараӡа аус руит убысҟантәи аамҭазыҳәан атехникцәа абри. Уасил Лазба, Даур Қәарсаиа, Даур Кьиут, Леонид Агрбагьы, абарҭ неицхыраан абри иҟаз абри Гәдоуҭатәи арадио абаза ала, нас абри Пицунда аҭыҵра, атехникатә ҭыҵрақәагьы рҽамаданы, ҳаҷкәынцәа убысҟан атехниктә усзуҩцәа уама рылшеит арадиоефир ауаа рахь инеирц азыҳәаны. Ишьақәдыргылеит, ирылшеит ашьақәыргылара. Убри аҟынӡа ирылшеит, абри Аҟәа, Аԥсны, Аҟәа, Гәдоуҭа мацара акәымкәа, Амрагыларатәи афронт ахь абжьы неиратәы иаразнак ирылшеит. Аԥсны налҵгьы инеиратәы. Иахьа иџьоушьаратәы, иахьатәи аамҭа азыҳәан сара исаҳауеит, нас ирацәаҩны згәы былуа арадио азыӡырҩцәа ҳзасуеит. Очамчыра уаннеилак нахыс арадио бжьы уаҳаӡом. Арахь амҩа ҳанықәугьы убыс арадио, убысҟан аибашьраан ианырҭахха жәбома иҟарҵаз? Атехникцәа неидгыланы ҳарадиоефир ицқьакәакәараӡа, уи иҟан зны-зынла аԥынгылақәа анарҭоз, Аҟәантәи аԥынгылақәа анарҭоз, убри арадиоефир иаԥырхагахон. Убриаҟара амҽхак ҭбаахеит, иаарласӡаны арадиоцәажәара, арадиоефир адунеи ахы-аҵыхәа инеиуа иалагеит. Иахьа 54 мшуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра цоижьҭеи. Аха егьа ус иҟазаргьы, аԥсуа радио усзуҩцәа ирылдыршеит аибашьра иалганы рыбжьы аргара. Мгеи-мцарак ҳажәлар зҭадыргылаз арыцҳара, ицәажәоит Ареспублика Аԥсны. Абас ихацдыркуан арадио амҩаԥгаҩцәа рҭыҵра. Рҭыҵра иазгәышьуан Аԥсны ахьынӡанаӡааӡаз зегьы. Арадио ԥсҭазаара цәыкәбаран, аӷа импыҵахаланы иҟаз ҳаҳҭнықалақь иалахаз ҳауаажәлар рзы ихәырбӷьыцын, мрагыларахь аӷа иҿагылаз ҳаибашьцәа реиԥш урҭ ирывагылаз ҳауаажәлар рзгьы. Ргәы иҵхоз, изызгәышьуаз ажәабжь дара рҟынӡа инаӡон. Арадио усзуҩцәа уи ибзиаӡаны еилыркаауан, рыбжьы иазыӡырҩуаз рзы ишгәышьҭыхгаз, гәыӷралагьы иштәыз, аиҳаракгьы убри азы амҩаԥгаҩцәеи урҭ зыԥхьоз атексти акыр ацклаԥшра рыман. Иаасыртит октиабр 9 ахәаша аефир иазырхиоу адырраҭара ишԥашьақәгылоз. Раԥхьа иргыланы Ареспублика Аԥсны ахыхьчаратә штаб аоператив дырраҭара ҳәа иаанацҳауан. Жәбома, напылоуп ишҩу. Абар, ахырхарҭа Ешыра Аҟәа, ахырхарҭа Гагра Гьечрыԥшь макьана ахы иақәиҭӡамызт, ахырхарҭа Очамчыра Тҟәарчал. Абас иалагон ҳаԥсуа радио дырраҭарақәа есымша иаанацҳауа, Аԥсны ахыхьчаратә штаб аоператив дырраҭара иаанацҳауа. Абри аштаби ҳареи ҳаимаздозгьы Гәымба ҷкәынак дыҟан. Иԥсҭазаара далҵит, абыржәы ааигәоуп, инышәынҭраҟынгьы сыҟан, иансаҳа, иаразнак сцеит, дыржхьан, аха сцеит. Убри дахылаԥшуан, иааигон аоперативтә сводкақәа. Нас аԥсышәала ҳҵон, урысшәала усгьы дара ыҟан, абарҭ рыла иалагон. Ари адиктор дзыԥхьозоуп. Аха адиктор, ажурналист ҳәа ҳара иҳамаӡамызт аԥсахра. Иалхны аӡәгьы. Иахьа сара сымшыми, дикторк иаҳасабалагьы аус зуан. Издыруада, адиктор дзыԥхьаша ҳәа ажәабжьқәа ҳәа акы ыҟазар, ахы акы ыҟазар, уигьы дсыдсыртәалон, Алла Кәарцхелиа, Мурман Аҳәба, зны аамҭак азы Кәыпраа Людмила, аурыс редакциа аҟны аус луан. Ҳарҭ зегьы мҩаԥаҳгон, уажәы шәахь, Аԥсны иқәынхо ажәлар, шәахь. Иџьасшьоит, абри адырраҭара аҟны иалагалоуп абри са сықәгылара. Абарҭ ажәабжьқәа рнаҩс ара ижәбома, «Бзыԥ» ахҳәаа, агазеҭ «Аԥсны» ахҳәаа, иануи, зегьы ирыцкын аибашьра цәаҳәа аҟынтәи ахҭысҭыԥырбақәа. Март 17 рзын Аԥсуа радио ахыбраҿы ҳахьтәаз ҳанааи, Симон Адлибагьы Вова Хашбагьы ус рҳәон: Катиагьы Людагьы, ишәҭаху азыжәуа радио, ҳаҷкәынцәа мааӡац, еибашьра иахьцаз имааӡац, аӡәгьы ихабар ыҟаӡам, ҳрышьҭалоит ҳәа. Нас Катиеи сареи ҳааицәажәан, сара ахәышәтәырҭахь сцоит сҳәеит. Аиеи, лҳәеит, аручки аҩыгеи ақьаади аашьҭысхын сцеит. Аха уаҟа икыдын, уажәы-уажәы икыдырҵон, уажәы-уажәы рыхьӡқәа, рыжәлақәа адырҩылон. Иҭахаз, ахәра зауазгьы хазы, иҭахазгьы абас. Абра иҭахаз рсиа анҵара саҿын. 117-ҩык рҟынӡа саннеи, хаҵаки ԥҳәыски сышьҭахь игылан, абас схьашьшьуа сҿанынасха, убырҭ аасымҵасын, шәбааԥсума, шәгәы бааԥсума рҳәан, абраҟа амедеҳәшьа диасны дцон, убри сналырҭеит. Сааҭки бжаки убра сықәиан, уаҳа сзымчҳаӡеит, избанзар, амни 117-ҩык рсиа ҳгәыла ҷкәынцәа алан, аԥсуа школ-интернат аҟны иҭахақәаз убарҭ рыжәла збеит, даҽаӡәы уаҳа сгәы иалымшаӡеит. Аибашьра амшқәа раан иҟалалон игәыҭшьаагаз ахҭысқәа, мамзаргьы ахьаҵра анҳақәшәоз, агәаҟрақәеи арыцҳарақәеи ашьҭыхра акыр ицәгьан, уи рныԥшуан аусзуҩцәа, аха егьа хьаа рымазаргьы, аефир ахь инҭыҵуаз акыр рхы иацклаԥшуан, избанзар ажәабжь бзиа иазыԥшыз азыӡырҩцәа еилыркаар рылшон амҩаԥгаҩ игәалаҟазаара, илахьеиқәҵагоу абжьы интонациала иаразнакы еилыркаауан азы. Ашықәс ҿыц 1993-тәи ашықәс ажьырныҳәа аказы сҷаԥшьаҩын, асааҭ 7 рзы сыҟазар акәын Аԥсуа радиоҿы. Уанӡа исҳәахьеит апансионатқәа рҿы ҳшыҟаз, аха абра ар еиҿкаара ианалага, апансионат аанаҳмыжьыр ҟамлеит, убра Нарҭаа рымҩаду, Гәдоуҭа аџьармыкьа аԥхьа ииасуеит амҩа, убра аӡә лҿы хҩык-ԥшьҩык раҟара ҳаицны убра ауаҭах ҳаҩнан. Ашьыжь асааҭ 7 рзы сагымхарц азыҳәан сыццакы-ццакуа сцоит, аҵааршә асы, даараӡа абри ашықәсан асы рацәаӡаны иауит, асы кажьуп. Абас сышнеиуаз, агәашә ааттит, ахәыҷы 4-5 шықәса раҟара лхыҵуеит, лхахәы қымфырӡа, асы дылагылоуп лшьапы хтны. Аи, иҟалазеи сҳәан, саангылеит, лангьы лышьҭарххны ахәыҷы ԥшқа дылкуп, абас амашәкәан дылаҳәаны, бара бабацо, бара арахь бгьежьы ҳәа лдӷьаҵәыӷьаҵәуеит. Ахәыҷы снылԥылан, даашьҭыскәыцәааит. Убри аамҭазыҳәан сышьҭахь апоет, апублицист Платон Бебиа, зыԥсаҭа лашаша, абри дааиуан. Абри џьеишьеит, ани ахәыҷы дзакәы дылкуп, сара ари ахәыҷы лшьапқәа хтны, абра сарафан хәыҷык лшәуп, дысгәыдыҳәҳәал, иҟалеи, иҟалеи, шәыхьи, иҳәан. Абри нас слазҵааит сара, ибҭаху, ибызҵәуеи, бабацо сҳәан, Ҷлоуҟа санду лахь сҭахуп, аиолка сҭахуп, са исгәалашәон ҵыԥх аиолка ԥшӡа санду лыргылеит. Платон изымчҳаит уаҳа, абас иџьыба дынҭаԥшын, шаҟа ицоз аԥара сыздырам, ианалыркы, аԥара Ҷлоуҟа салацоит, лҳәан, абас иаалгәыдырӷәӷәаланы аҵәуара дааҟәыҵит. Платон ус иҳәеит: Лиуда, иахьатәи амш бсылгеит, уаҳа сзычҳауам, иҳәан, дахьцоз даагьежьын, ишьҭахьҟа аҩныҟа дцеит. Ԥҳәыс дҵәуан, ахәыҷы ара агәашә аҟынӡа дысзаажәг, лҳәеит, аҩнынӡа, лҳәан, ахәыҷы даашьҭысхын, аҩнынӡа дназгеит. Саагьежьит, саргьы арадио аҟны аусура сналагеит, аха иҟасҵоз, изуаз ҳәа акагьы ҭыԥ иқәӡамызт. Аизарақәа ҟалеит, аизарақәа ҟалеит, еизарак аҟынгьы сыҟан сара, анацәа ргәы маҷхеит, хьаҵра зҭаххазгьы ҟалеит, ишсгәалашәо ала. Убра сақәшәеит сара, иахьыкәыз ибзианы исгәалашәаӡом, аха ҳаизаны ҳтәан ҳрацәаҩны, дықәгылеит убра Хьыциаԥҳак. Дықәгылеит. Уи ҿи-лаӷырӡи ҳзеиқәыкӡомызт, уи дықәгылан данцәажәоз, нас уи анаҩсгьы. Лара лыҷкәынцәа ҭахахьан, лыҷкәынцәа аӡәы арахь ажәылацәа дрылан, дҭахеит, дышҭахаз лдыруан, дықәгылан илҳәеит, ҳхьаҵыр ҟалаӡом, лҳәеит, ҳаҷкәынцәа иҭахазаргьы рыдгьыл аҟны иҭахеит, ҟалашьа амаӡам ахьаҵра, ҳҽеидаҳкылароуп, инаҳагӡароуп ҳазлагаз аҵыхәанӡа, лҳәеит. Абра еибашьуа реиҵкьыс имеибашьуа иаҳа рыбз дуны абрахь аулица ианқәоу рацәаӡаны иҟоуп. Рацәаӡаны иҟоуп. Ус акәымкәан, зегьы шәааидгыланы, аҳәса, ахацәа зегьы рыла ҳаидгыланы акыр ҳзыҟаҵозар, шәызрықәлозар, акыр ҟашәҵарц шәгәы иҭазар, ирхараны аамҭа мгакәа ирласны, уажә бжьымз дуӡӡа аамҭа рыҭаны, ргәыхьтәы зегьы шахьаҳагӡаз акәымкәан, ргәыхьтәы ахьымӡакәан иҵегьы иааркьаҿны акыр шәзыҟаҵозар, ҳаԥсцәа шәырҟәаҵ. Ҳаԥсцәагьы уахь иҟазааит, ҳадгьылоуп. Абри анылҳәа ашьҭахь сара сгәанала хәыҷык аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, усоуп ишысгәалашәо. Ахацәа, аҳәса ракәымкәан, дара ахацәагьы иаҳа рҽеидыркыло иалагеит, иаҳа ауаагьы иаҳа ршьара иқәло иалагеит, рҭыԥ иқәло иалагеит, ари аҵыхәтәанынӡа намыгӡашьа шамамыз. Азнык азыҳәан хәыҷык иҟалеит ҭрысрак, иҟалеит, иҟалоит уи аҩыза аибашьраҿы, иҟалозар акәхап. Нас еиднакылеит, рҽеидыркылеит, нас шәаргьы ижәдыруеит анаҩстәи аҭагылазаашьақәа иҟалаз шыҟалаз, нас аԥсуа ишиҟазшьоу еиԥш, аԥсуа ишиаҭәоу еиԥш, ашьҭахьҟа хьаҵра ҟаимҵеит, иԥсадгьыл ада ԥсыхәа шимамыз идыруан, ԥхьаҟа ицеит. Ажәабжьқәа рнаҩсан, арубрика «Агәыӷра» арахь лассы-лассы гәаҟрак змаз, мамзаргьы цхыраарак зҭахыз азыӡырҩцәа ирыҩуаз ашәҟәқәа аредакциахь иаарышьҭуан, руасиаҭ анырҵон, урҭ рыԥхьара акыр ихьаан аусзуҩцәа рзы. Иван Николаи-иԥа Асаӡба, аҵарауаҩ, ԥсаҭа шкәакәа, абри цензорс дҳаман, абри иаҳашьҭуаз адырраҭарақәа дырхылаԥшуан, ажәабжьқәа иаҳҵоз. Убас иҳаӡбеит, иҳәеит, агәыӷра адаҟьа бара имҩаԥыбгап ҳәа. Избан сара ҳәа саныҵаа, бара ирҟәымшәышәны, ирхааны ауаа рацәажәашьа бдыруеит, абас иҳәеит. Ибзиоуп, шәсықәгәыӷны исашәҳәазар, сҳәеит. Абри арадио адаҟьа ҳанҭыҵуаз, хәыҷи-дуи рахь ааԥхьара ҟаҳҵон, агәыӷра ауаҩы дахьчон. Са адырраҭара саналгалак, абас есымша ихсыркәшон, иахьакәымзар уаҵәы, уаҵәы акәымзар уаҵәы ашьҭахь ҳажәлар аиааира ргоит ҳәа. Иахьа шәара арадиозыӡырҩцәа ишәызнаҳгоит игәырӷьахәу ажәабжь, ахы иақәиҭуп ақалақь Гагра. Абра исымоуп ашәҟәқәа, нас уажәы сашьҭалар исыԥшаауеит, аха агәра жәгоит, нас дара шәҟәынгьы архиара саҿуп, иахьырҩуаз ашәҟәқәа, ҳара арадио абжьы аҳауа аасҭа иаҳҭаху ауп ҳәа, ҳара арадио абжьы амла ҳазмыркуоуп, ҳара арадио абжьы иҳанаҳәо, зегь нагӡаны ишышәымҳәогьы, ишәымҳәо, ишәҵәахуагь ҳныруеит ҳәа. Исоуит убыс еиԥш шәҟәык, Нора Маан лҟынтәи убыс аҳәоит. Катиа быбжьаҟны иаҵаҵәаху, краҵаҵәахызар, нас ҳара, егьа ҳалахь еиқәызаргьы, ҳгәы шьҭыхны иаҳҳәон, Алакәырц Хьелиаԥҳа, иаҵаҵәаху амаӡақәа аҵаҳдыраауеит, избан акәзар, бҳамдыруеи ҳәа, ишәымҳәарц ишәылшо ҳдыруеит, аха шәара ишәҳәаран иҟоу ҳара иацҳҵоит. Мрагыларантәи иалҵны иаақәоз иҳарҳәон, ҳаныбзыӡырҩлак, иаҳдыруеит быбжьала, бинтонациала, иаҳдыруеит ҳәа сазҳәақәоз Аҟәан аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Нас абри аҭагылазаашьа ибааԥсӡазаргьы, ирнысмырырц, сыбжьы рыбзианы ргәы ҭызгап ҳәа, абас аԥхьара ҳалҳаршон, Мурмангьы саргьы уи хықәкыс иҳаман. Иҳалшозаргьы ҟаларын, иҳалҳаршон ԥсыхәа ахьынӡамаз. Ну, ианамуӡоз, нас иузымӡақәо, иҟалаз иузымӡо, уи иуӡеит ҳәа усгьы иабаухәарҭаз, егьирахь гәҭакыс иҳамаз убри акәын. Ахьаҵра анҳақәшәоз, аӡә данҭахоз, уи зегь ҳара иаҳдыруан, иаҳцәыцәгьан, аԥхьарагьы ҳцәыуадаҩын. Ишаҳцәыуадаҩыз мчыла ҳаԥхьон, ҳамыԥхьар ҟаломызт, иҳамҳәар ҟаломызт. Декабр 14, ҳәарас иаҭахуи, уи мҳәашьас иҟаз, усҟан зегь ҵәыуон, арадиогьы ҵәыуон, ҳабжьқәагьы ҵәыуон, ҳхаҭагьы ҳҵәыуон. Иҟалалон иара убас зыхабар рзымдыруа иажәабжь иҭаацәа рҟынӡа анагара, мамзаргьы игәаҟуаз ан лышәҟәы, аҭабиаҿынтә аибашьҩы ибжьы, аибашьра иалагылаз ҳажәлар ргәыӷрақәа зегьы зҭыҵра иазыԥшыз Аԥсуа радио иадырҳәалон, уи хәырбӷьыцын, ижәабжьҳәаган, иагьшәаџьҳәаҩын. Аҭынчра апроспект аҿы асааҭ аԥсы хазҵо, аремонт ҟазҵо асааҭ, абри Ваниа Сангулиа иԥҳацәа алҵит, аха хьаас ирыман уахьынтәи есқьынагьы ашәҟәы рыҩуан, нас иаасыԥхьеит, иалҵыр ицама, амҩан акрыхьма ҳәагьы иаргьы дгәырҩон, драсырцәажәеит, нас иаҳзыцҳа, аха ихҵәҟьа шәымҳәан. Абри асалам шәҟәқәа рҿы зыхьӡ ҳдырырц ҳҭахымыз ҷыда хьӡык раҳҵон. Убри Ваниа ихьӡын, аха Дыгә ҳәа, иара иарҳәеит ианаауаз, Дыгә ҳәа ҳабжьы уаҳар, арадиодаҟьа мҩаԥызго лыбжьы уаҳар, ҳара ҳауп ари адырра ҟазҵаз ҳәа. Дыгә, урцәымшәан, уӡӷабцәа ибзианы иалҵит, ара Гәдоуҭа иҟоуп, хьаас иумкын, уара уоуп хьаас ирымоу ҳәа абас асалам шәҟәы, адырраҭара абас ирысҭеит. Асалам шәҟәқәа аауан Ԥақәашьынтәи, Баслахәынтәи, Тҟәарчалынтәи, Аҟәантәи, иара убас наҟ Нхыҵынтәигьы асалам шәҟәы ҳазылҩит. Ашәԥҳа Заира дырҵаҩуп Тамшь ақыҭан, абри аиолка, ашықәс ҿыц ҳажәлар абжеиҳараҩыкгьы убра иҟан, хәыҷи-дуи ахәыҷқәа аӡыхцәа змазгьы, ашықәс ҿыц иазкны аиолка шырзымҩаԥыргаз, ашықәс ҿыц иазкыз ахәылԥаз шымҩаԥыргаз ҳәа абри асалам шәҟәы убраҟа Черкесскынтәи иаҳзаалышьҭит асалам шәҟәы. Асалам шәҟәы Агәы Бедиантәи иҳауеит. Агәы Бедиантәи изыҩуаз агәылацәа ракәын, абри 15-16 шықәса зхыҵуаз Угвариа Ирма Зураб иԥҳа, лаб, лашьцәа, луаажәлар, лқыҭауаа, лгәылацәа рхәы шылгоз, рхәы шылгоз аснариад дахоит. Убри Гәдоуҭа ахәышәтәырҭаҿы дышьҭоуп. Иҟалозар, ҳзеилышәкаа лҭагылазаашьа ҳәа. Сцеит убраҟа, Гәдоуҭа ахәышәтәырҭаҿы, аха араҟа уахьынарышьҭуаз, ареанимациа аҿы унарышьҭуамызт, ус аҳақьым слацәажәеит, амедеҳәшьа дыӷәӷәан иашан, аха лыԥсы еиқәҳархот, уи ашьҭахь дшыҟало атәы ҳаздырам ҳәа. Нас дыӷәӷәоуп егьи мҳәакәан, адырра рысҭеит Ирма Зураб иԥҳа, абра Гәдоуҭа ишьҭоу. Хар лымам, акгьы шәацәымшәан ҳәа абас ргәы ҟаҵаны. Но зны-зынла амцгьы ауаҩы игәы шьҭнахуеит, ари амц ибааԥсуп, уи аҳәынҭқарра аус еиԥнарҟьозар, аха убас еиԥш ауаҩы игәы арӷәӷәарц азыҳәан амцгьы ианхәарҭахо ыҟоуп. Иҟан салам шәҟәык, сан лаҳәшьа лҩымҭа. Лыҷкәын ихабар лыздырӡомызт. Лыҷкәын ихабар лыздырӡомызт, исзылҩит ашәҟәы, исырҭеит, исоуит, саԥхьеит, ҩба-хԥа бӷьыц инарҳәы-аарҳәны, акыр бзыҟаҵозар, акыр бзыԥшаауазар, абасоуп, ихабар сыздырӡом ҳәа, иара ахәышәтәырҭаҟны дышьҭан аибашьра ианалагаз. Саргьы сҽазысшәеит, акры сзеилкаауазар ҳәа, аха акымзаракгьы сзеилымкааӡеит. Убри аибашьраан ирыҩуаз асалам шәҟәқәа рыӡбахә анырҳәо, убри есымша исгәалашәоит, сыгәгьы аҵәуара иакуеит. Уаҳагьы дылзымԥшааӡеит, лыҷкәын дҭахеит, дыӡит аибашьраҿы. Ҳара иҳауан ашәҟәқәа, абыржә абра сархив аҟны иҟоуп, ҳара Аԥсуа радио ҳа ҳзиаҵанакуа ҳәа. Иаҳҳәап, Борис Кәҭелиа ҳәа дыҟоуп, Аҟәа далаханы дыҟан ҵыхәтәанынӡа. Ишәҟәқәа цәырҵит. Шәыххь згаац, шәыкәыхшоуп, Аԥсуа радио аусзуҩцәа. Шәыла ҳаԥсы ҭоуп, абас иҩуан. Шәҟәык соуит Анна Қәырсаиа лҟынтәи. Қырҭ бызшәала иҩын. Аха нас дҳаԥшааит ҳара уа Тимур Ачықәба, аамҭак азы арадиоҟны аус ҳациуан, қырҭ бызшәала арадиоефир ахьгьы дцәырҵуан Тимур Ачықәба. Убри еиҭеигеит абни лажәақәа. Ақырҭуа ихы сагар аасҭа, аԥсуаа анхысуа абалкон ахь сцәырҵуеит, аԥсуаа рхы сагар сҭахуп, ақырҭуа ихы сагар сҭахӡам ҳәа. Абалкон сыԥсыр сҭахуп, аха аԥсуа ихы сагар сҭахуп ҳәа абри аҩыза ашәҟәы ҳзылҩит. Иҳауан урыс бызшәалагьы ашәҟәы «Мы ещё живы» ҳәа. Убри аҩыза шәҟәык ҳауит, уи лыҩуан Пацациа Нели Амҷба, лыҷкәынгьы дҭахеит. Лыҷкәын дышҭахаз лыздырӡом, «Мы ещё живы» ҳәа ла лышәҟәы ҳаԥхьон Аԥсуа радиоала, ҳара иаҳдыруан Алмысхан Амҷба дышҭахахьаз. Абра ифотосахьагьы сыцуп, убри аҟынӡа ихьаауп убри убарҭ рани, ани аԥеи рҭоурых, иџьоушьаратә иоуп. Аҟәа далҵны даннеи раԥхьа ҳҟны днеит Нели Пацациа. Аԥсуа радио хаҭала шәызбар сҭахуп, аусзуҩцәа, снапы шәыкәыршан шәгәыдыскылар сҭахуп ҳәа. Нели Пацациа лцәажәарақәа абас х-кассетак сымоуп, лцәажәара. Нас лара милаҭла дагыруан, дақырҭуан, лыҷкәын даԥсуан, нас еибашьра дцеит лара, «Мать уходит в бой» ҳәа абри аҩыза арепортаж ҟасҵеит, дҭахеит Ахбиук. Заа Алмысхан ҳәа нҵаны лавтомат убыс ианын, нас лавтомат блит, иалаблит, ла лхаҭагьы далаблит. Аибашьра амшқәа рзы Аԥсуа радио иалшази уи имҩаԥнагоз аусқәеи рымҽхак макьана иҭҵаам, аинформациатә еибашьраҿы иагеит аиааира. Уи заҳауаз аӷа еснагь аԥынгыла ахьыҟаиҵаша дашьҭан, аԥынгыла еснагь иазыԥшын, уи аиԥырҟәҟәарагьы иазыхиан. Арадиоколлектив аӡәк еиԥш русеицура алҵшәа бзиақәа аадырԥшуан еснагь. Иван Николаи-иԥа ҳмаршәа кны анапхгара ҳаиҭон. Ҳцәаныррақәа анаҳацәсырҵуазгьы, амцхә ианаҳацәсырҵуазгьы, ҳаанкылашьа дақәшәон. Ҳа иаҳа ҳаҳәсақәамзи, ҳаӡӷабцәамзи, иаҳа ацәанырра анкылашьа анаҳзаҳақәымшәалак, абас ҳабжьы нҳамҟьоз аҟан аефир аҟны. Иара ус иҳәон, иҟамлароуп, Аԥсуа радио гәышьҭыхгазароуп, Аԥсуа радио ҳаракызароуп, Аԥсуа радио аиааирахь ҳназго мҩазароуп ҳәа, абас ҳаиҳәон Иван Николаи-иԥа, даара иџьабаа рацәоуп аибашьра аамҭазы уахгьы-ҽынгьы абра абарҭ асводкақәа иааргоз аԥсышәала. Уажәы абри знапҩымҭоу сгәы ишаанаго ала абри Владимир Саҭбеи-иԥа инапҩымҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Владимир Саҭбеи-иԥа Аԥсуа радио редакциа ахада ҳәа дыҟан. Владимир Саҭбеи-иԥа Аҳашба иџьабаа уаанӡагьы ирацәан, усҟангьы ирацәан, уи ашьҭахьгьы ирацәан, аибашьраан илша ду уахи-ҽни аредакциа ддәылҵны исымбаӡеит сара. Уахи-ҽни, нас ахырӷәӷәарҭахь дымнеит. Днеиртәгьы дыҟамызт, избан акәзар, аус иур акәын. Абас иусура еиҿкаан, дредакторын. Уа инеиуазгьы анҵатәымзи, уа заҟаҩ неиуадаз аредакциа? Сара аибашьра ацәаҳәахьы снеит, ус инеиқәаз ыҟоуп, аха инеиуазгьы анҵатәымзи, еиҿкаатәымзи, заҟаҩ ҳҿахәы ҳҳәар ҳҭахуп ҳәа инеиуаз. Сара сыԥсҭазаараҿы даҽа убриаҟара шықәса арадиоаҿы аус зургьы, убри шықәсыктәи аибашьра ашықәс ыҟамзар, радиоаҿы баша аус зуит ҳәа акәын сшысыԥхьаӡоз. Аибашьраан сара избаз, аибашьраантәи аситуациа, убысҟантәи ажурналист ироль иахьынӡаҟаз, заҟа иҳаракыз аибашьра иснарбеит. Са сакәым, ҳара аус зуаз зегьы-зегьы убри ҳнарбеит. Абни ҳара ажәа иаҳҳәоз, ефир ахь ицоз, заҟа амч амаз, аибашьра ашьҭахьы иаҳагьы еилыскааит. Амрагыларахьтәи афронт аҿы иҟаз ауаа абри ишазыӡырҩуаз, арадио аҟны аус аауан ҳәа дзусҭазаалакгьы убри аибашьраҿы иалахәыз, ирдыруаз зегьы, даже абыргцәа абас напы ргьежьуа, аа, шәа шәыла ҳаԥсы ҭан рҳәон. Нас уа даже убри зегьы рҳәеит, ҳабжьы анымнеиуа, ну, еиԥҟьон, алашара ҟамлон, егьын атехникатә мзызқәа ианыҟалалак, Аԥсуа радио мцәажәаӡеит, иҟалаз ианаџьалбеит ҳәа иҵаауан. Мышкы ԥшьынтә ҳҭыҵуан. Ԥшьынтә ҳҭыҵуан, ашьыжь ҳҭыҵуан, шьыбжьон ҳҭыҵуан, ахәылбыҽха ҳҭыҵуан, уаха асааҭ 12 рзыҳәан ҳҭыҵуан. Ажәабжьқәа нас ҳашьцылеит. Абри уажә шәара нас амонтаж ҟашәымҵо? Ари арадиоаҿгьы амонтаж, ара амонтаж ҳзыҟаҵаӡомызт. Убри аҟынтә ацәажәара аан иааҳаԥхьозгьы ҳаргьы ҳаизхәыцны, ираӡаны, ажәа раӡаны, аҳәаны, убыс ефир ахь иҳашьҭуан. Исгәалашәоит абри Украин жәлар милаҭ рхаҭарнакцәа ҳҿагылан еибашьуан. Аиеи, Надежда Хонелиа ҳәа дыҟоуп, лара лыжәла Хонелиа, уи лхаҵа ижәлоуп, лара дукраин ҭыԥҳауп, Украинантәиуп. Нас аибашьрагьы дцеит, лыҷкәын дҭахеит, лыԥшәма деибашьуан. Днеины украин бызшәала дара рахь ааԥхьара ҟалҵеит. Иагьраҳаит. Нас сара зны Киев сыҟан, убри аӡбахә раҳәа, дцәырҵит арԥыск, абас лцәажәара саҳаит ҳәа. Иџьоушьаратәы иааӡами? Даҳҿагылан еибашьуаз аӡәы, сара иҳаибадырит убра, Киев, убра «Крик малыши» аҭыжьра азыҳәан сыҟан. Шәахәаԥсы аҵанакуаз Надежда, убри зхысҳәаауа Владимир Саҭбеи-иԥа, иара уа аредакциа аиҿкаара аҩнуҵҟа аусура убыс. Семион Адлеиба, уи дкорреспондентын, есымша иеиԥш абри ақыҭақәа рахьгьы инеитәымзи. Ақыҭақәа рҟны иара ақыҭанхамҩагьы аусура аҵатәымзи, убрахьгьы, уахьгьы днеиуан, аибашьцәа нас рҽеиҭанеиҭарыԥсахуа Гәдоуҭа инеиуаз рҟны днеиуан, знык-ҩынтә ахырӷәӷәарҭа аҟынгьы днеит, сара хаҭала дызбеит, аха нас еиҳарак абри Гәдоуҭа аҩнуҵҟа, Пицунда, Гагра, Гагра ахақәиҭтәра анага, аха уахи-ҽни аус зуаз Семион Адлеиба. Уи даара иусура ҳаракын, есымша еиԥш, игәы былуан, иԥсы былуан, цаҳә-цаҳәуа аус иуан. Ара шәызгылеи ҳәагьы раиҳәо, заиҳәозгьы ыҟан. Абра Гәдоуҭа аума аибашьра ахьыҟоу, шәзымцои, аха хырӷәӷәарҭа абас иҽырӷәӷәаны, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз иакәын. Мурман Аҳәба итәы сҳәар сҭахуп, Мурман Аҳәба дикторын, Алла Кәарацхелиаԥҳа дикторын, аха дикторра мацара акәӡамызт, убра инеиуазгьы реиҿкаара, арҭаҩра, монтажк аҵарагьы убыс рҽазыркуан. Раиса Жьиԥҳа дааҟәымҵӡакәа амонтаж аҟны итәаз, Џьениа ҷкәын дааҟәымҵӡакәа амонтаж аҟны итәаз, Џьопуа иҭахаз атанкист монтажҟаҵаҩыс дҳаман, дырҳмышьҭырц азыҳәаны. Нас зегь акоуп, дҳацәцеит. Дҳацәцеит, атанк дҭаблит, аҵыхәтәантәи сентиабртәи ажәылара аан. Дзакәытә ҷкәынааз, дзакәытә ҷкәынааз, угәы уыхьратә иҟоуп. Абри дахьтәазгьы, абри амонтаж, нас ҳабжьқәа ҭаҩуаз атехникатә усзуҩын, иубон амца икны дшыбылуаз. Дымцар ада ԥсыхәа шимамыз. Сара иҿаԥшырала издыруан дышцоз, хымԥада. Аамҭақәак аус иуит, аха зегь акоуп, дцеит, атанк дақәтәеит, дҭахеит. Убыс ирацәаҩны арадиоусзуҩцәа, Ирина Агарба аԥхьатәи ашықәс, аԥхьатәи амзақәа рзы аус луан аурыс редакциаҟны, аха нас лара абри ателехәаԥшра аганахьала доброволеццәа ирызкны ателедырраҭарақәа еиҿылкаауа далаган, уахь диасит, нас арадио аҟны даҳамбаӡеит. Ну, Зоиа Гәымба убри амузыкатә редакциаҟны иҟаз, Елеонора Барцыц, уи есымша еиԥш абри аибашьра иалиааз ашәақәа, шамахамзар зегьы анылҵон, усҟангьы ианылҵон. Иара уа студиа ҳәа акыр ҳамазма, астудиа ҳәа изыҟаз абри абыржәы ауада ҳшыҩнатәоу еиԥш, иагьредакциан, иагьстудиан, убраҟа ҩба микрофонқәа ықәгылан, убыс иҭарыҩуан. Иааҳаԥхьон ашәҟәыҩҩцәа, иааҳаԥхьон аибашьцәа, иааҳаԥхьон хатә гәаԥхарала еибашьра иааз атәым милаҭқәа ааҳаԥхьон, ицәажәон, иқәгылон ҳара ҳрадиодырраҭарақәа рыла. Ицәажәоз рацәаҩӡан, иҟан адырраҭара «Агәыӷра», вот абри арадио ароль атәы уҳәозар, иаҳараӡакгьы уи ароль рацәаӡан, ҳәарас иаҭахузеи, Аԥсны анҭыҵгьы иаҳзыӡырҩуан. Аха иаҳараӡакгьы наҟ иалаханы иҟаз ҳауаажәлар рзыҳәан игәышьҭыхган. Игәышьҭыхга акәым, нас ҳаицәажәо егьиуа ҳаналага ирҳәон, шәрадио ала ҳаԥсы ҭан, шәара шәыла ҳаԥсы ҭан. Минуҭк шәанаагхалак, ҳҭыԥқәа ҳархыҵуан, иҟаҳҵара ҳзымдыруа, иҟаларызеи, ирыхьызеи, изҭымҵи, акыр ҟалама ҳәа ҳаштәаз, шәыбжьы анаагалак «Ицәажәоит Ареспублика Аԥсны арадио» ҳәа ҳаԥсы ҭалон ҳәа заҟаҩы иҳарҳәеи, аибашьра анеилга иҭабуп ҳәа ҳарҳәон, шәара шәыла ҳаԥсы ҭан ҳәа ҳарҳәон. Ақырҭцәа ԥырхаган, абри бомбак иаҩызахеит, Мрагыларатәи афронт иазыӡырҩуан, аинформациатә еибашьра аиааира агеит аԥсуа радио. Аԥсуа радио аибашьраҟны аиааира агеит аинформациа аганахьала. Ателехәаԥшра ишԥаҟаз, ателехәаԥшра иаразнак иааныркылт, аҽны нахыс, ианналага нахыс иамуӡеит. Гәдоуҭа иҭыҵуаз аԥсуа телехәаԥшра Гагра ахы анақәиҭха, Гәдоуҭа араиони Гагра, Пицунда убригьы абжа ираҳауан. Уаҳа иаанкылахеит. Зны аамҭак азыҳәан аԥсуа телехәаԥшра апрограмма аԥсуа радио ала ирышьҭуа иҟан. Ианырышьҭоз ыҟан, аха уи цәгьан, уи аиагатәын, абжьы иагатәын, даҽакы иагатәын, уигьы аанкылан, дара нас абри аҩныҵҟа аус руан. Уигьы маҷӡам, уигьы информациатә еибашьран, аҩныҵҟа аус руан, аха арратә корреспондентцәа ыҟамзи, Москвантәи иаауаз, заҟа рырҭоз, аматериал рырҭоз, уигьы, аха ус иаартыҵәҟьаны, иаарту аефир ала, аԥсуа радио заҵәык акәын инеиуаз, убри аҟынтәи абас иазыӡырҩуан, иаԥырхагахон, ақырҭцәа ԥырхагахон, аԥсуа радио абжьы ааныркыларц азыҳәан шәынтә аус рухьан. Убри аефир анцоз ианаԥырхагахалак, абжьы ӡуан уажә Мрагыларатәи афронт ахь. Ишәҳәарц ишәҭахыз ҳара иацҳҵон абжьы аныӡлак ҳәа, абас иаҳзаарыцҳауан. Арадио еиқәырхаган, игәышьҭыхган. Иагьымҩақәҵаган. Ҳәарада, ас еиԥш иҟаз аҭагылазаашьа иабзоурахеит адунеи аҟны зегь раасҭа арадиостанциақәа ирзыӡырҩуа 10 рхыԥхьаӡараҿы аԥсуа радио ахьалашәаз. Згәыџьбара изазымиааиз арадиоусзуҩцәа рҩызцәа егьа иреиҷаҳаны иаанкылан ирымазаргьы ирыцәцон ахырӷәӷәарҭақәа рахь. Урҭ рахьынтә имаҷым зыԥсадгьыл зхы ақәызҵазгьы. Акыр ишшәарҭазгьы арадиоусзуҩцәа ахырӷәӷәарҭақәа рахь лассы-лассы ицон, аибашьцәа рыҿцәажәарақәа амҩаԥгаразы. Урҭ рыбжьы, мамзаргьы рхабар зҳәо ажәабжьқәа ирыԥхьон, игәаҟуаз аҭаацәа рҟынӡа рызнагаразы. Аԥсуа радио иазыӡырҩуан зегьы: Мрагыларатәи афронт, Аҟәа, ҳаибашьцәа ҭабиаҿы, нас иаанрыжьыр рылшозма ажәабжьқәа иазгәаҟуаз руаажәлар? Иахьа ианаҳҵаз уаха хәылбыҽха ҭои-ҭадала ҳаауан, агырзауаи ҳҽақәыжьны ҳаауан, атанк ҳақәтәаны ҳаауан, ҩымш-хымш ҳанынкылозгьы ыҟан. Нас иаразнакы арадио сыцрыхон, избан акәзар, аефир ахь иаҳашьҭуеи саҳгьежьны ҳааны, аефир ахь ишьҭны, нас ҳаҩны ҳаиҭацон ахырӷәӷәарҭахь. Убриаҟара ирҭахын асолдаҭцәа ҳаннеиуаз аибашьра, убриаҟара ирҭахын рыбжьы ҭарҩырц. Саша Ԥачлиа ҳәа данысҵеит арадио. Арадио абжьы зехьынџьара имнеиуаз, ус иҳәеит иара: сбыҳәоит, Катерина, уахаҵәҟьа аефир ахь ишьҭы, сара гәыԥ сахьыҟоу рыздырӡом, иара дгәыԥтәын. Сыбналан сыҟоуп ҳәа ргәы иаанагозар ҟалоит, сбыҳәоит, сыбжьы рышьҭы, сҩызцәа Очамчыраа, сашьцәа Очамчыраа, сара абра сыҟоуп, сыӷәӷәангьы сыҟоуп, атанк аҩбатәи аҟны сеибашьуеит, иҭаҳархахьоугьы рацәаҩуп, салам шәысҭоит, еимҟьарак ҟалеит шәа шәахь снеиуеит ҳәа. Нас иааркьаҿны ишәасҳәоит, абра исымоуп абри архив, абра иануп скассетақәа рҟны ибжьы, адырҩаҽны амҩа сшықәыз дҭахеит ҳәа саҳаит сара. Абри иҭахара акаамеҭ схы-сгәаҟны инхеит. Ус заҟаҩы аҵыхәтәантәи ражәа ҳара ианаҳҵон, аҵыхәтәантәи ргәҭыха ҳара ираҳҳәон, ажәлар идҳарҳауан. 413 мшы ицоз аибашьра Аиааира ду ала ахыркәшара акыр иазгәышьуан амҩаԥгаҩцәа Алла Кәырцхьлиаԥҳаи Мурман Аҳәбеи. Аефир аҿы алаҳәара еимактәыс ирыман, уи аганахьала Алла илықәҿиеит. Убас ибзиан убри атекст, аибашьра шеилгаз атәы зҳәоз атекст, ҳгәы ҭыԥраауан. Аибашьра цонаҵы еснагь еимаҳкуан Мурмани сареи, абри аибашьра анеилго, аиааира шаҳгаз зҳәо дарбану, изықәшәода, уара уоума, сара соума? Егьыс аибашьра шеилгоз, аиааира шаҳгоз, уи минуҭкгьы ҳгәы иаанамгацызт ҳаиааиӡом ҳәа. Арадиоусзуҩцәа усҟан рхахьы иргаз ахьанҭареи уи иацу аџьабааи хымԥада аԥхьаҟа ианыԥшуеит ҳмилаҭ ҭоурых адаҟьаҿы. Ҳаҳҭнықалақь ахы ианақәиҭха аамҭала Лыхны иҟаз Аԥсуа радио хынҳәит Аҟәаҟа аҭыԥ ахь. Уи нахыс иахьа уажәраанӡагьы арадиоҿы ишаԥу еиԥш аефир хацдыркуеит Алли Мурмани акыр шықәса излаҭыҵуаз ажәақәа рыла. Ицәажәоит Аҟәа. Ицәажәоит Аҟәа. Астудиаҿы Мурман Аҳәба. Алла Кәырцхьлиаԥҳа. Аԥсуа радио еиҿкаауижьҭеи аамҭа акыр инаскьахьеит. Рҽырыԥсаххьеит абиԥара. Араҟа ишьҭаҵаз ауасхыр аҽарҭбаауеит, аҽарӷәӷәоит. Усҟан арадио иалнахыз амҩа иқәуп иахьагьы. Еснагь ҳмилаҭ рзы иҿахәҳәаганы иаанхоит.